За, амар мэндэ, хүндэтэ харагшад. Би хадаа Владимир Дампилов. Өөрөө Хурамхаан аймагай Аргата һайхан нютагай. Мүнөө хадаа манай Усть-Орда нютагта Харгана гэһэн буряадаар, этнопарк «Золотая Орда» гэһэн газар дээрэ байнабди. Тиигээд өөр тухай юун гэжэ хэлэхэб даа. Мүнөө гүрэнэй «Талын аялганууд» гэһэн ансамбльда балетмейстерээр хүдэлжэ байнаб. Тиигээд түрүүшынхиеэ нааша ансамбль ерэһэн онни 2014 ондо. Тиигээд эндээ тэрэ сагһаа гурбадахи нааша ерэһэн болоноб, Байгал театрта хүдэлдэг һэмби хатаршаар. Тиигээд һөөргөө ерэдэг һэмби, һөөргөө саашаа, мүнөө тиигээд хадаа балетмейстер болоо гээшэ. Тиигээд тэндэ нэрэ солоёо бодхоогоод, нааша ерэжэ, эндэ ансамблиин нэрэ солоёо дээшэнь бодхоохо гэжэ һанаатай байнаб. Сайн байна, хүндэтэ харагшад. Би хадаа Баярма Базаракцаева гэжэ нэрэтэйб. 11 жэлэй саана гүрэнэй дуу болон хатарай «Талын аялганууд» гэһэн ансамблиин гол хатаршан болоо һэм би. Мүнөөдэр хадаа бидэ «Зэгэтэ аба» гэжэ хэһэг харуулха һананабди. Тиигээд тэндэмнай хайшан гэжэ урдандаа манай эрэшүүл агнуурида гарадаг байгаа. Бөөнэр сугларжа мүргэдэг байгаа. Эхэнэрнүүд сүүгээ үргэжэ, агнуушадамнай һайн баян тарган олзотой ерэхын түлөө үргэдэг байгаа. Тиигээд би хадаа танда үдэр бүри үнэтэй үгэ дуулажа, һара бүри һайхан үреэл шагнажа, наранай толо хаража, наһанай үндэрые дабажа, дундуугы дүүрэн, дутуугы хүсэд, дүрбэн тэгшэ жаргалтай ябахатнай яалай гэхэ һананаб. Тиигээд буряад хэлэеэ түби дээгүүр хаанашье ябахаа бү мартагты даа. Амар мэндэ, хүндэтэ нютагаархид, хүндэтэ харагшад. Би Осоров Түмэн гэжэ нэрэтэйб. 19-дэхи ондо хирид буулгаад, нютагта Харгана гэжэ газарта ерээд, нэгэл гүрэнэй ансамблиин, «Талын аялганууд» гэжэ нэрэтэй ансамбльда ерээд хүдэлжэ байнаб. Эндэ мүнөө залуушуулые харахада, буряад хэлээ мартажа байна. Мүнөө болоходо нэгэл буряад хэлээ мартангүй ябая. Ёһо заншалаа бодхоожо ябая. За гү?